Uli da dibuha, na igi kan ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati, channel YouTube YKB, Hilu Anakalang. Ba da'di pa ba ta baca na renungan, mala kata habayang. Ala Mauri ma, ma aingu ta aung majaga, Mauri rahi biha jeka rahi madi. Mapa oha pamalanggi ana ngaramu tarahi na ya. Mula ba kadaka du muka au, maka daningu papawa gama, ma iru loda ma, diraka piaku na nyama ba mamuruku, lapa tarahi na ya. Rijungu meka Mauri, patingi rangu ya na li pulungum. Panau papeka gama kanam. Kama piku maka ba marangu jeka ba mpahalaku ya tamuruku ma. Mula ni Mauri Yesus jeka dengan anak mani ma. Amin. Uli da dibuha, na renungan da tarahi na yai, wali na ta buku renungan Wasiat, na kawodu na, ba bakul ati danganya mula ba tada i Allah. Walungu ta kitab Yeremia kawodu 9, bajaru 17 lapa ta bajaru 26. Na papatada da jeka dika na bajaru 24, wina na linguna. Taka jerake ka na mabuhang pabakul ati na, rahi kalungu na paduna, ba na bakul ati danganya mula ba na tada wa nyua, jeka ba na pepiaku ga nyua. Ba nyua ka dika i Mauri, mabuha wali atungu lapa lupangu. Jeka mapakapaduku ya, na mapatubangu jeka na mapadenungu, ta pinu tana. Uli da dibuha, ainya na matome pangadangu ba wina, dagariki mana, jeka ta hobungu. Jeka ba ai memakangka pahobungu danga da. Hama tauna jeka ba ta dedi kaka, ba ta pengu kaka, ba ta manadang kaka, biha ba ta hobung danganya wina. Na padenung kali na pangadang na mtongu yai. Uli buha, na pabaca da yai, na hilu hobungu na mawina, wali na ta hilu Ibrani, halal wina. Na artina, na pabakul ati danga, na pajaga ati danga. Ba ita ke ka na malangtaka, dapa ai mangu gagana nutu pahobung danga. Mula na bolu daba na nutu, dama aingu lai duta, pakoli daha, pawona dahi Allah. Mauri wina da, jeka mu buhang kaka pabakul ati, abu bakul ati danga dinya na pengumu, na pakaluamu, na dedumu, na manadangumu. Taka rahi kalungu napa, jeka bambakul ati danga naunya, na tada mi Allah. Na mapaitanya na mila ati na, na malangtaka ta pintana. Na hilu mapepiakunya na mawina, na hilu Ibrani na, sakal wina. Na artina, aku ya wina. Taka na hilu tada, tada na mawina, ba tada i Mauri, na hilu Ibrani na, yada wina. Ba tada pakalunya, ba ta penya, ba ta pelangtakanya, mula ba ta lihinya. Jeka ta buhang kaka duta pabakul ati, rahi kalung napa ba bakul ati danganya mula na ba tada pakalunya, na pepiaku dahi Mauri na mapaitanya na pa ai panamungu na, na mapadenungu, jeka na malangtaka ta pintana. Mala deka kata weya duta. Jeka hu ana dina da. Kata piku damang, ba namu ya. Ba gagana hada ma aija da duma da, ma walung lai Mauri daba. Bakul ati danganya mula na i Mauri. Da mula da duta wiki ma. Amin. Mala kata habayang. Manga meka pating parangu ya na kapuka peka na kawiru limu Mauri tarahi na ya. Pamula maduga meka ta ati ma nyama. Abi ma hobung danganya na pengu ma. Abi ma jaga ati danganya ba ma dede, ba manadang. Taka mulana ba ma tada pakalogo au. Pamula maduga meka ta ati ma, ka ma maka ba mpahalaku ya tamuruku ma. Mula ni Mauri Yesus jeka na pamani ma. Amin. Uli buha, manga de ka parangu ya na renungan. Abula kinya ba mi like, subscribe jeka ba mi pabarinya to uli jeka to mi nau. Jeki mi ga duman pawewarnya na pulung. Nyemi jeka na ye ka bi. Mauri Yesus na pamaringu pamalalan.